Otavalo informa. Otavalo municipio ukuka kay wata paktarina llankaykunawanmi kallarirka, Parque Bolívar kuskata mushukyachishpa, shamuk punllakunapi paktachinkapak yuyaywanmi llankaykunata ñawpaman apamunakun. Shinallata ñan manñakunata allichinamanta antawakuna purinata shuyachikripanchik Simón Bolívar, Sucre, García Moreno, Juan Montalvo ñankunapi. Kay llankaykunataka rurakripanchikmi punlla pachakunapi shinallata tuta pachakunapipash. Kay llankaykuna paktarichun munaymanta rikupashkanchik mayhan ñankunata antawakuna purita ushanata. Atahualpa ñanta antawakuna purikripan ñawpamanpash washamanpash. Olmedo ñanta antawakuna purikripan hawamanpash uramanpash. Shinallata mana shayarita ushanallachu kanka Atahualpa ñanpi, Piedrahita ñanpi, shinallata Mejía ñanpipash. Kay llankaykunaka sumaktami Otavalo kitita hatunyachin, chaymantami tukuy kaypi kawsakkunata kay mañaykunata ruranchik. Shina kashpaka kay punllakunaka ama antawakunapi puripaychichu. Ñallami ñukanchik ayllukunawan pakta sumakta puripashunchik hatun hatun mama llaktapi laya. Otavalo alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.